Oy, bes, ha? Ika, ha? Nagpaparagayon ka na sana. Nagkakahiriling ko si mga post mo sa Facebook. Abang gagayon mo na duman. Iba talaga pag naggo-glow. Basta iyo na to. Ay, dai man, bes. Filter na sana man ito para magayon ako sa Facebook. Ay, shala, may pa-filter-filter ka pang naaraman. Saka sain ka kato nagbakal, bes, bado mo? Magayonon baga. Garo pati gusto ko na man magbakal para maging magayon na man ako arog mo. Ay, diyan ko na sana man ito, bes, nabakal sa gilid-gilid lang. Iba talaga pag may nag-aataman, adi, bes? Naggagayon, anek! Plok, bes. Sana all. Tian man, bes. Mas magayon kamong duwa. Dai ko kamo ipapadaog. Ay, kimidora ka man daw na maray, bes. Mas magayon ka. Mas magayon ka samo. Ika magayon satuyang tolo. Saka, in fairness ha, nagdadakula na an ano mo. Yo! Ay! Pati ba naman ini, bes, nahiling mo? O sige na muna, bayaan ko muna kamong duwa. Maduman ako sa crossing, mabakal akong panira. Bye-bye. Gora, bes, na anek. Oh, go. O, sige na, bes. Bye-bye. Ingat ka. Love you. Babush, bakla. Ingatar. Ingat, ingat. Many unbearable hours later. Uy, bes, hilinga daw kung nakahali na. Hilinga daw. Iyo na, bes. Uto na. Harayo na. Uto-uto man si bakla, anek. Ploki, sinabi mo pa. Akala niya garo magayonon siyang maray. Dai niya aram, keme-keme ta man lang to. Ay, true, bakla. Saka, mabata ang kilikili niya. Ano, napaparong mo? Super! Super lapa na pati ang parong ng kilikili kato talaga. Garo na ano, garo na lapang kinong tulong aldaw na sa balyong uma. Hala, ay, grabe ka man, baks, ha? Pero real talk talaga, makanuson siya. Akala niya magayonon siya, umaw na umaw pati kita, dan. Saka, sain mo to nabakal bado mo, bes? Magayonon baga. Garo gusto ko na man magbakal kato. Saka sain ka kato nagbakal bado mo, bes? Magayonon baga. Garo pati gusto ko na man. Saka sain ka nagbakal katong bado mo, bes? Putang ina, nag-aaragi diyan. Saka sain...